अब भोसड़िया वालन क देइ त कर्जा, जना गाहक खुद कर्जा मा आ गए। पैसा एक खिना न करे सारे कहाँ। का हो वकील साहब, बरबरात जात हया, का बात अहै? जय राम, जय राम। तोसी का मतलब है यार? अरे, मानवता के नाते पूछत ही, गाँव के वकील हया, काहे गरमात अहा इतना? गरमात का वही? हाँ। इनका भोसड़िया वालन क दे दे पैसा सारन, जा, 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 तुहीं गाहक कर्जा माँगे। अरे तो दीहै, जब आदमी लेहे है, जब ओकरे होए तबे दे। कब दइहैं? जब हम चिंगारी में चला जाब तब दइहैं। लेहन पैसा, धान क बेरन डाएन, धान लगाएन, धान पीट लेहन, काट लेहन। तो यार भगवान बरस देहन, सब धान भीज गया है, इमे कुछ छुटतो ना है कौनो। अरे बरबराई न यार, 15-20 हजार रुपया बतावा ई खेती में अब की घुस गए। अब भगवान भाई ऐसे टाइम पे बरस देहन, बतावा पूरी फसल नाश होइ गय एकदम। तोहार नाश होइ गय भाई, हमार बचि गय है। अरे भाई जेके बचि गय है उनके तो बचिन है, लेकिन जेके नाश होइ गय वो का करे? भाई नाश होइ गय, कुछ न कुछ निकरबे करे, नुकसान तो भइन बा, महूँ जानत ही। का निकरे, हमका ना लागत है एमे 5000ओ क धान निकरे। वो तो और सही है। 15-20 हजार रुपया खेते में घुस गया है, कर्जा जेसे लिए अही देइ का चाही, जब दुआरे आए के दुआर खन डारे, का बताई भाई, भारी नुकसान होइ गया है। 15 हजार रुपये, अब चला 20 हजार राशन भरा हुआ घरे में। बिल्कुल, तो जाए साल में पूरा होए भाई। साल पूरा होए। तो चलो कि किसान बहुत नुकसान भाई। बहुत नुकसान है भाई। हम तो जानी धरती पे सबसे ज्यादा नुकसान अगर झेला तो भाई किसाने झेला। किसाने झेलत है, सही कहत हया। समझता है? फिलहाल भाई महापूर्ण के एक बिस्सा रहन भाई, ओका हम काट कूट लेहे समय से, नहीं तो हमरो नाश होइ जात। चला 6 महीना मा चल जाए मतलब। भले है, तब वो फायदे में है भाई। फायदे में ही, 10-20 हजार मतलब 10-15 खर्चा होइ हमारे। तो चला ये सब। कइ ल्या भाई, का बताई हम? हाँ भाई, हमके देखिए बे लटके यहाँ, पता ना कब फिर बरसे लागे, हमके जौन कुछ आए का, कम से कम एका त अंदर कइ ली। जात रहे यार, वही कइती है, खेतवा कइती है अपने। अच्छा, अच्छा। वो वहीं आई आलू हम। देख ली, तो देखे तू बरबरात रह्या, देखी कि हाल चाल लइ ली। नहीं, ठीक है भाई, जा अपन निपटाइ ले। चली यार, एका पलटुआ के सारे जौन कर्जवा देहे ही, कर्जवा चली, धान वान सार पीटे होए, बेच लेहे होए। चली हम हाथ अपन साफ कइ ली, पैसा माँग ली, नाहीं सारे कर्जा उर्जा देते नाहीं आजकाल। बिना दुआरे गए। एक बात बा, अगर पैसा मिल गया ना, तो जौन पड़ोसी वाली जमीन बा, भियाने अपने नाम करउबे। हाँ, ई ठीक बा। अरे बैठा भाई, तनी मन लाग है, कइ लेइ दे भाई, नहीं एको न करब। जान ल्या दिमाग इतना डिस्टर्ब होइ गय बाटे भाई कि कुछ करे के मन नाहीं कहत, लेकिन मजबूरी है भाई। अपन काम कइ लेता है तो मालूम होगा भाई, सीएनजी बीत के दिक्कत होइ है ना। कइ ल्या भाई, कामे धंधा, खेती बारी, काम कबहुँ चुके ना। वकील साहब, जय हिंद। नमस्कार, नमस्कार। का हो पलटू? हाँ, बताओ वकील साहब। का हाल बा? अरे ठीक है, बाकी तो आप सामने देखत हया, भगवान बरस देहेन, पूरी फसल जान ल्या एकदम सत्यानाश होइ गय। अरे सत्यानाश होइ गय त का करी हम, सत्यानाश होइ गया? अरे बतावत ही, हाल चाल पूछ्या, जौन हाल है हम वकील साहब, हम बतावत ही, अब ओका चाहे अब जौन समझा। कुछ ख्याल बा कि ना? हाँ, ख्याल बाटे, आपसे पैसवे लाए के हम धान लगाए रहे बतावा 2 बीघा, और पूरा धान नाश होइ गय, बतावत ही एकदम, 5000ओ क धान अगर कहा एमे निकरी त फिर बहुत मुश्किल लागत बा। त हाँ, देइ क नेत बा कि नाहीं? हाँ, देइ क नेतिया है तबे तो लइके आए रहे वकील साहब, लेकिन अब देखत हया धान, अब सब फसल पूरा बेकार होइ गया, कहाँ दी बतावें, आपे बतावें। धनवा बेच डावा। तो धनवा कहाँ क बेच डाई, इहै पैरवै घरे लाए ही, एमे धनवा बिल्कुल एको ना रहि गया, सब खेतवे में जामि गवा है धनवा। खेतवा ससुर बेच डावा पलटू। अरे वकील साहब, खेतवा बेच डाउब तो लड़कियन का माटी खइहैं का? ओकर जिम्मेदारी हम ना लेहे ही, ठीक बा? हम कर्जा लीन अही, कर्जा दीन अही त कर्जा लेब। ठीक है वकील साहब, तनिक समय द्या हमका, आपका कर्जो हम पहुँचाइ देबे। कहो कर्जो भाई बा, कतौ न जाए। कहो, ई बतावा, ए पैसा लइके आएन, धान क बेरन डाएन, धान लगाएन, धान काट लेन, और कौन समय तोहका दी हम? पर अब की बार वकील साहब बहुत दिक्कत हुई है किसान के लिए। अब एका दिक्कत उक्कत हम नाहीं जानी, ठीक बा कि नाहीं? देइहें, देइहें, ऐसा ना बाटे, देइहें आपक पैसो, मगर थोड़ा इनके समय दे दे और थोड़ा से, लेकिन अब की बार आप खुद देख लें, अब की सबका धान बेकार होइ गया है। ओसी हमसी नाहीं मतलब बा, और हमका लिखावइ क बा जमीन, ठीक बा कि नाहीं? और पैसा दीन अही, हमका पैसा काल चाही। ना, ना, वकील साहब से बताओ, सीधे बताओ वकील साहब का कब तक दे देबे? देखा, कल परसों तो न दे पाउब वकील साहब, कतौ पैदा न करबे, फसल सब बेकार होइ गया। थोड़ा हमका वक्त द्या, महीना 15 दिन का, हम आपका कतौ न कतौ व्यवस्था कइके दइ जाबे पैसा। अभी वाह रे पलटू वाह, जैसे तोहार नाम बा, वैसे तोहार कामो बा, तनिको फर्क ना, न एक्को चूड़ी। अब चाहे जौन समझा वकील साहब, ई तो नमवो हमरा घरे वाले पता ना कैसे नाम रख देहन, और जब से नाम रख देहन, बतावत ही, किस्मतियो ससुर हमार वैसेन होइ गय। हमरे बारे में जानत हया ना? बहुत अच्छी तरह जानित है वकील साहब, सब जानित है। का जानत हया? का जानत हया? अरे वकील साहब, एका सब ना दिखावा, एमे गोली जितनी महंग पड़त है, उतना कर्जो ना लीन अही, जौने क लइके चला आया। एक्को मिनट लागे ना हट के दबावइ में, एका जान ल्या हाँ। अरे एका सबका नौबत ना है वकील साहब, हम आपका पैसा पहुँचाइ देब। मार, मार दिहे यार, इनका कुछ मिले? कुछ ना मिले। हम कहते मिले तो ना कुछ। 15 हजार रुपया रहे, हाँ, मान ल्या, चला हफ्ता 10 दिन का मोहलत दे दें, दे दीहैं आप। हाँ। केतना हम समय दी, केतना समय दी, बतावा हम? अरे जैसे हमें 3 महीना समय दिया, वैसे 15-20 दिन और समय देइ द्या। और दे द्या। धनवे बर्बाद होइ गय त हम बताओ कहाँ दी पैसा? हम सोचे रहे हमरा धान तैयार होइहै भैया, 2 बीघा क धान, उहै बेच बाच के हम इनका पैसा दइ देबे, हमरो घरे खाए पिए क होइहै। मानते, मानते हैं भाई। अब सब बर्बाद होइ गया तो का पैसा करिए? लेत कै दिनवा का बोले रहे ना कि एक महीना मा वापस कइ देब, हाँ। बोले रहे कि ना बोले रहे? ठीक है, आपका पैसा, एक आध महीना क समय द्या हमका, पहुँच जाए। ठीक है वकील साहब? क्लियर बतावा में, क्लियर बतावा। एकदम क्लियर है, एक महीना क हमका समय द्या, एक महीना के अंदर अंदर पैसा आपको पहुँच जाए। ठीक बा, सुनता हो? हाँ, हाँ, सुनते हैं। पड़ोसी, अगर एक महीना मा पैसा ना देइहैं, इनके खेत हम लिखा लेब। मानब गवाही भाई। इनके खेत हम लिखा लेब। हाँ, ठीक है भाई, लिखा ले। ठीक बा? ठीक है, ठीक। अबे जनता ना वकीलन का हाथ। ठीक बा? ठीक है, ठीक है वकील साहब। नमस्कार। हाँ, चलत ही। नमस्कार अपने हाथे रखे रहा तू। अब देख ले भाई, ये हटे। जब कहत हैं किस्मत साथ ना देत, इंसानो साथ ना देते। फसल लेस होइ गै, और वकील साहब से कर्जा हम का लइ लीन, ये बताओ, दुआर खनक शुरू कइ देहे हैं। यार, जानता है, ना हम तोरे तरफ बोल सकी, ना उनके तरफ बोल सकी। हम ए बिना, भाई, दोनों जने मेरे पास समान है। ऊ तो सही है भाई। दइ देहा भाई, नहीं अगर हमका ऊ कहि दिए गवाही दे बरे ना, हम नहकार ना पउबै। चला, जानता है? चलो ठीक है भाई। हम आपको कैसे बुरा लागे फिर। फिर बिल्कुल बुरा लागे ना। लेकिन ना, ऐसे नौबत ना आवै, कतउ न कतउ उनसे लेके उनका दइ द्या, तो उनका बाद में दइ द्याहा। पर व्यवस्था कइ द्याहा, नहीं जानता, दिक्कत होइ जाए फिर। अब कुछ तो करेन पड़े भाई, अब इनका वकील से हमका पीछा छुड़ावे क पड़े। समझता? जानता, वकील आदमी है, जानता है। हाँ, अगर हमके गवाही में खड़ा कइ देहेन ना, फिर हम, जानता ना, बन ही जावे। नहीं, हम समझत ही भाई। ना। गलत आदमी ते पैसा उठाए लीन हो। हाँ, चला ठीक है, और सब भले है ना? हाँ, ठीक है, चला तो वहीं चलते तोहरे जीजा से, देखा माँगित है, बताइत तोहका फिर। चला ठीक है, ठीक है, रखा। ठीक है, अब ओसे तो पैसा देइहे ना हमका, भइया के अपने मांगब तो पैसा। चलते कहि दे हमका पायल बनवावे के है, तब देइहे पैसा 5000 रुपया का। जलते देखा है। बतावा भाई, देखत है? भाई बा? हाँ भाई। वकील साहब के देख लिया, बाकी हम चलत ही भाई, हमका जिन रोके भाई अब तू। ए बिना हमका खेते में जाइके बाटे, हमका आलू बोवक बाटे। ठीक है, हाँ? चला भाई, और का बताई यार, मूड खराब कइके चला गएन, एक तो भगवान बर्बाद केहेन यहाँ सब। ए, सुनता है? का भवा तोका? हमार पायल टूट गया है, हमका 5000 रुपया दइ देत्या। भौजी नमस्ते, बैठा। नमस्ते भइया। बैठबू? नमस्ते। हाँ, हाँ, तोहार बैठो। पायल टूट गया है? अउर का टूट गया, देखा त धागा से बाँधे, चाहे जहाँ गिर जाए तो। तोहार पायल टूट गया, हमार किस्मत फूट गई है। का भवा? वकील आ रहेन, 10 बात सुनाइ के गएन। का कहेन? बताओ, उनसे हम कर्जा लइके 15000 लाए रहे, का धान लगाए। और सब भगवान मारे सत्यानाश कइ देहेन, पैसा उनका कहाँ दी? हम ई ना जानित कहाँ द्या, हमका लाइके द्या बस 5000 रुपया। देख ले भाई, इसन जीवन मँ कलेस है। ये बताओ भाई। हाँ भाई, वाह। भौजी धान वाला कमो नहीं करती क्या? अरे देखत वहाँ सामान हुए तो वहाँ भाई। वो देखा था, ये तो रखा है भाई। हम यहाँ तो का करी? हाँ, पे करें। बियाह शादी ना भा अबे ने, करबो जिन करे। नाहीं से जीवन दुइ कौड़ी क होइये। का कहा था, दे दे? भौजी हो, देखा का कहा था। अब हमरे पास पैसा अबे ना आया है भाई, पहले हमका व्यवस्था करी कि उनका वकील पैसा देइ का है। भाई, अपन तो झेला, नहीं भौजी गुस्सा जइहैं भाई, गड़बड़ा गई। हाँ, ठीक है भाई, चला तू अपन काम धंधा देखा। और तोहका एक बात बताइ दी, हमरे पास अबे पैसा है ना, हमका पैसा दे का है वकील का। तो का करी वकील का दे के है? हाँ, तो अबे गम करे रहा। देखत या, हियाँ फसल बर्बाद हुई है, मूड वैसन खराब है हमार, तोका पैसा क काम लाग। फसल, फसल देखे, जब टूट के गिर जाए ना, तो 5000 दरी पे 10000 दे। हाँ, चला, तब देखी जाए। समझे कि नहीं? हाँ, चला। अब हमार पायल ना बना ना, तो तोका हम पेलउबो ना करब, दो ना गाड़ू। हाँ भाई, ठीक है, जा, हम अपन समझ लेबे। समझे कि नहीं? हाँ, तोका पेलउबो ना करब फिर। हमारे यहाँ। का बताई यार, बतावा, साला जीवन एकदम व्यर्थ हो गया है। मूड एकदम खराब होइ गया है यार। धान या खेती बर्बाद होइ गया, इनके अलग नाटक लाग है, वकील सार अलग खोपड़ी खराब कइ चला गया है। का जनी केके सुनी। का बताई भाई, कहो यार, पिछलेन महिनवा त इनका हम यार अबे पयलवा खरीद के दीन रहे, और फिर कहति हैं पायल टूट गया है। लागत है कतउ और इनके यार दिमाग चलत है, और कउनो और काम पड़ा होए तबे इनके पैसा क सुध भय है। एका सब छोड़ा यार, पहिले पता करा मैटर का है। चलत ही घरे, देखित पहिले। चला भाई घरे चला, जल्दी पहुँचा घरे। का बताई यार। का भगवान दोइ दिन बिना बरस देहेन, मार चहटा चहटा लाग गवा। एका लइ चली धोआय दी। ससुर कैसे यार, यहमे बड़ा बड़ा दिमाग खराब है। गाड़ी घोड़ा लेहे एक से एक खर्चा रहत, और सबके निगाह म रहत है, खूब कमाए कमाए धइ लेत है। का बताई। अब भोसड़िया वालेन क दे त कर्जा, जना हम ही खुद कर्जा मांगे। पैसा एक खिनानी करे सारेन का। का हो वकील साहब, बरबरात जाता, का बात है? जय राम, जय राम। तोसी का मतलब है यार? अरे मानवता के नाते पूछत ही, गाँव क वकील हा, काहे गरमात हा इतना? गरमात का वही? हाँ। इनका भोसड़िया वालेन दे दे पैसा सारेन, जना कि तू ही गहा कर्जा मांगे। है तो दीहैं, जब आदमी लेहे है, जब ओकरे होए तबे दे। का देइहें? जब हम चिंगारी में चला जात तब देइहें? लेहेन पैसा, धान क बेरन डाएन, धान लगाएन, धान पीट लेहेन, काट लेहेन, तबो साला पैसा ना देत बा पलटुआ। अरे पैसा जब ओकरे होए खुदे दइ दे साहेब, वकील साहेब, काहे परेशान है? का जनी कब होए सारेन के पैसा? बतावा, इतना तोहरे रुपया रहते हुए तू। हम गादी रुपया बा त लुटा दी, तू लुटा दे टमटमवा। अरे हम काहे लुटाए दे? अरे तू लम्बरदार मनई है, तोहरे ढेर पैसा है। लम्बरदार के मार ल्या। अपन काम करा, अपन काम करा। काहे इतना गरमात है? गरमात कथा कही यार, गरमात कथा कही हम। गरमात है नहीं यहाँ। गरमा वाली बातिन बा, गरमाब ना। आए तो तोसे पूछबे तो भाई। पूछबे भैया, पूछबे भैया। बड़ा मन से दे देना, फिर हम ही के दादा कट जवा तू। टेटा जिन, अबे हम सब लौंडा ही, तू सब बुढ़ाइ गया है। अउ टाइम आवे दे ना, समझ में आइ जाबे, देखी कटोरा लेके भीख मांगबे, जौन तोहइ घर में ही अहइ, समझा? ज्यादा बोलता है ना। अरे एका सब धरे रहा अपने, एका सब लगे धरे रहा, समझे कि नाही? सटाए दे, करवा सटाए दे ना, जान तू रहा। फालतू बात हमसे जिन करे। बात करबे तो। चला ठीक है, मिली से तोसी। संजोग ठीक बा, गोली खतम होइ गया है हमार। गोली नाहीं, गपोली खतम होइ गया। चला 4-6 साल बीते दे तो तोका बताईथे। का बतउबे? का बतउबे? अरे काल के छोकरी का बतउबे त, आय? का बतउबे? बुढ़ाए जाबे ना, तो तोका बताऊ। अरे नहीं के? हाँ, 10 रुपया ऐसे काबे दइ दे। ऐसन दिमाग खराब बा बमबारी ही करे यार। दिमाग अउ खराब कराया है। हरामखोर। बोले के तमीज ना सारे आजकाल के लौंडे हरिन के। ठीक है, बुढ़ावे तोका बताईथे। एक समय टाइम न रहे तोहार, समझे वकील साहब। और तोहार जौन गुंडई है ना, एक दिन टाइम आए, सारे भीख मांगबे तू। चूतिया समझे यहाँ। सारेन का बतावा, 10 रुपया दइके 1000, 2000, 4000 वसूली है। चला भाई, धरा एका, साला मूड खराब कइ दिहिस। हे बाबू, रुका, रुका। तनी 10 रुपया देते बाबू, तनी दाढ़ी बनवावे के रहा। दादा, दादा, का सोचत हा बाबू? कुछ चीन्हा चीन्हा लागत बाटा यार, ऐसन तू। चीन्हा चीन्हा? अच्छा, हुआँ वकील साहब है का पारा के? हाँ, हाँ, हाँ भैया। उहे त कहत ही, कुछ चीन्हा चीन्हा लागत बाटा ऐसे यार। कस वकील साहब? नमस्ते। नमस्ते भैया, नमस्ते। कस तू एह लाइन में आइ गया? एह लाइन में आइ गए। उन्हीं बेटवा या पतोहिए दुइनो मिले गाँड़ी लात मार के बहिया देहन बेटवा। जानत हा? जगह जमीनिया सब लिखा लेहन अपने नाम। हमहूँ होइ गए रिटायर कचेहरी से। अब का करी? हमरे ई ना समझ में आवत बाटे। हाँ। तो वकीले होइ के, कैसे तोरे घर वाले तोही तो लेके गए? बस बेटवा धोखाबाजी करेन, धोखाबाजी। और कौनो बात ना रही, हमसे तो बच के जनते ना रहे, जानते हम जवान रहे जब, बच के जाए ना पावत रहे हम पर बेटवा। वकील साहब, एक बात यह है, तू फ्री के लूटे रहे, तबे इतना भवा तोरे साथ। अब तुम ऐसे कहा पे पैसा देते, 10 रुपया दाढ़ी बनवा ली, बहुत बड़ी खजुआत रहत है। अरे यार वकील साहब, 10 रुपये त नहीं बा। ले। 5 रुपया? 5 रुपया हइये बा लागत बा हमरे। अच्छा, लाख रुपया ले ला। चला ठीक है, नौवा का उ बाकी उधार कइ देबे, अब के मिलबे दइ देबे। उधार कर दे, दे देबे फिर। चला ठीक है, बना रहा, तोहरा जोड़ा सलामत रहे। अरे वकील साहब। हाँ। बियाह ना भा है। बियाहवा करा तनी हुसियारी से रहना, देखता हमार हाल का भवा, इहे हाल तोहरा लड़िका बच्चा करिहे, ठीक बा? अब तुम हो तो जाला तोहरी उमर के मुँह में लगभग लगभग होवे वाला ही। हाँ, हाँ, लेकिन तनी ध्यान देहा हमरे बाती के, ठीक बा? चला, चला, ठीक। काहे जुग जमाना बदल गा है, बिटिया पतोह जौन है, ससाए नालायक है। पपीता? तो पपीती आया। वाह, कुंदरू। भूख लागी है यार, देखना लेकिन फरम आ देखा देता। ए ससुर कौन हमरे कुनुरुवम जुटा है? का रे, का बतवा? का हो वकील साहेब? का? देखा? बड़ा भूख लाग रहा, को यह कुंदरुआ खात रहे। आइ गया लाइन पर ना? का करे, अच्छे अच्छे लाइन पे आ जाते ना, हमार का औकात ही बाप। काव कहे रहे तोहका आज 5 साल पहिले? कहे तो सही रहा, लेकिन हम याद आए कि ना? हाँ, हाँ, याद बा, लेकिन हम जानत ना रहे कि ऐसे पासा पलट जाए। ई आय जीवन, समझा? हाँ। जीवन में कबहूँ अपना का घमंड ना करे के चाही। सही कहा, अब हमरे समझ में आवत बा। बतावा, 1 रुपया क कुनरू बिना तू लकलकात अहा, और ओह साइत एक समय रही पिस्तौल लइके चलत रहा। का भवा, कैसे भवा ई सब? का बताई, जौन बेटवा यहाँ पतोहिए, दुनों मिले सारे खेत बारी सब लिखाइ लेहन, और मार देहन गाँड़ी लात, निकाल देहन घरे से। कहेन जा जा, और ऊपर से रिटायर होइके कचेहरियो से। जा, ऐसे समय आवत, समय बदलत देर ना लगाए, चार लात, गाड़ी दुरुस्त होइ गया। जानते थरको रहे, धोखे में कइ लेहन काम, नाइ करना पउतेन। अरे वकील रहे है। वकील नहीं, निपोर रहे तू। बता, बता, हमारा सब अपन कहा तनी, तनी 10 रुपया हो देते, तनी चाय पिए के बड़ा मन कहत बा। कुंदरू खाए तनी मनो मीठा होइ जाए ना। टाइम देखा, बदलत देर ना लागत। जुलुम करत रहा। का भैया रे, धन्यवाद। का भैया रे, धन्यवाद।